Salvación. A los que están durmiendo hay que despertar, porque Cristo ya viene ya. A los que están durmiendo, hay que despertar, porque Cristo ya viene ya. Aleluya, con un fuerte aplauso, vayan por esa. Hermano, prepárate porque Cristo ya está cerca. Lajoq hermano, hermana, yuj wal Dios, ex konob' Dios, konob' San Agustín, comunidad El Sembrador, axka ti' yili, no, El Buen Pastor. El Buen Pastor, Jesús el Buen Pastor. Amén. Kolaj ok, hermano. Cristo ya está pronto. Ay xa ek' cham. Y ay ek' cham jetoq, tzet xhi kob'it, xkob'itnej yetoq heb' hermanos. Ay ek' cham komam yin hin pixan. Ay ek' cham komam yin ha pixan. Ay ek' cham komam yin hin pixan. Ay ek' cham komam yin he pixan. Amén. Ay ek' cham, k'am ek' cham. Ay ek' cham, hermano. Ta ay ek' cham, tzalojan. Tzet yuxan ay ek' cham, porque ikis hach, porque ay tu' jun q'inalej, ay tu' jun Yespíritu Dios ay yin ha pixan. Yuj wal Dios b'ay hermana Eulalia. Ikis ix hermana, ay Yespíritu Dios yin spixan. Feliz cumpleaños, xhi kajla, un año más de vida. Tol ixnamil ix xa wal yoki, xal ta unin, seguramente, hermanos, ijan xa wal chi konak'ajoq, chi na'teq jun el tiempoal yet chi chalay jun cumpleaños, yet jun k'ualil, ay, ijan ta max tit wowal yin heb', a Eulalia ti' yetoq ix hermana, b'ay ta ix Katy. Chin b'et wal yumelteq heb' b'ay tu'. Ay wal ay jun smul heb' b'ay kan, ay nani teqan k'expaj. Xhin chi nani. Tol maj xa kon saq'an yalan, xal ta k'amaq, tol wal chi kob'atlejoq. Axa koq'oq'aj sat kan, kocha' yin koq'ab' chi koq'oq'aj. Teqan chach sat ay hermano Mingo. Teqan kanan, tzalojk'ulal. Tzet yuj, porque ay koq'inal chon tzaloji, feliz cumpleaños. Pero ta k'am xa jun espíritu, ta k'am xa cham mamin ay yin kopixan, seguro oq'il kusk'ulal. A yet ix kon tit yul carro yetoq heb' ixnamil ix, yetoq heb' hermanos ti', heb' naq Diego, naq Roberto, yetoq heb' ix hermanitas. Xan xe b'ay ma' oj q'asan kawal, yetoq heb'. De verdad chon tzaloji, chon tzewi, chon ayteq, chon ajtoq yul carro, chon wayi, saber un montón de cosas tzet chi kowalnej. Chon tzaloji, pero ta kusk'ulal b'ay chi kon awtelayi, toq ay mak chi wali. Tol chon oq'i. Agua pura xa mi xhi q'at'ay ok yin koti' toj, mi puxlay ok junal taq ruda yin kosat, para que chi jab' yib', porque kaytu' yili kusk'ulal oq'i. Pero en cambio nani tzalojk'ulal. Yuj wal Dios b'ay cham komam, xan kotxa chi jala', ex hermanos. Bueno, a los que están durmiendo, ta laj k'uxan ay lan wayi, elq'ab' wayan heb', yujtol a cham komamin sq'anej cham mayal jayi, y ay xa ek'oq. Amén. Kay wal maktxel chi yochej chi yab' sq'anej ko Diosa. Oh, ay maktxel cham. Gloria a Dios. Ay jun b'elan sq'anej cham ko yajawil, mayal jab'ej tol ay actividades más hoq ujoq, y ay hin ti', ex hermanos, ma wal axka heb' ko yalixh unin, a wal juntzan b'ay ay cumpleaños ta xhi, kawal a heb' unin ti' k'am xa ch'alchaj, ch'elchan heb' jun rato, yochej xan heb' tzet ch'ek'toq. ¿Por qué? Porque yojtaq heb' ay chi' hoq oktoq yich naq je'. Amén. Ay chi' hoq oktoq yich naq je', o lo' ko pastel, xhi heb' axka la', y peor wal b'ay ay no piñata, kojoq xhi, tol maq'lay tol, bueno, tol hoq ko, tzet chi jalon yuj juntzan ti', chi ko pit el poq'nab' juntzan, aton wal yochwan heb' unin tu', yujtol xan kawal ay k'al man hoqon ek' eloq, kon chi axka. Amén. Mayal ko b'itni a los que están durmiendo. Amén. B'ay Salmo, ta laj k'uxan ay ha Biblia, ma k'am, ¿verdad? Ex hermanos, de repente ay ha celular, y hasta ha celular, ta laj k'uxan mayal heyab' jun sq'anej cham komamin ti', o ma k'amaq, ¿verdad? Ta heyojtaq xa, palta jaq' refrescar kona'ojilal. Amén. Salmo 90, 9 y 10. Salmos número 90, 9 y 10. Man miman. Xhi sq'anej cham koyajawil, ta laj k'uxan mal ilchajoq, a kanto chi ilchaj, hermano Mingo. Mal ilchajoq, hermano Juanito. Amén. Hermano, kaw la k'ul hermano Rogelio, ¿eh? Es mucho hermano. Ministro, b'ay comunidad, ¿sí? San José Yulatizú. Ya, él es un ministro, servidor de Dios. Yuj wal Dios. Amén. Salmos 90, xhi axka ti', ex hermanos, b'ay 9 al 10. Hizo correr tu cólera nuestros días. Los años terminan con nuestro enojo, y en un suspiro se fueron nuestros años. El tiempo de nuestros años es de 70 y de 80 si somos robustos. La mayoría son de pena y decepción. Transcurren muy pronto y nos llevan volando. Yin wal aymanilal x'ek' el lemnaj juntzan kok'ual ti' yetoq koyob' nab'alil, yetoq jowal ayman max ek' eloq juntzan kok'ual ti'. Axka wal ji'on kokaq'eq', kosiq'on kokaq'eq', kay wal tu' xyun yek' el juntzan ab'il ti'. Axa b'ay 10: A koq'inal ti' wal sb'isil k'ual koq'inal, yab'ilal koq'inal, asannej mi junoq 70, o ma xin junoq 80, wal on tol tek'an wal kowayi, hoqon apnoq yin 80 tu'. Ta hoqon ek'toq yib'antoq tu', axa juntzan lan jay tu', ilk'ulal, kusk'ulalil, ya'ilal xa ib'il ok yuj heb', kax yin xa k'al aymanilal kon ek' yitoq, kax hoqon toq b'aytal kon apnoq. Sq'anej cham Komamin, mis hermanos. Amén. Amén. Vamos, un fuerte aplauso b'ay sq'anej cham Komamin. Salmos 90. Por eso max yal heb' hermanos, jantaq yab'ilal ix kocumpleañera. Quizás tal vez manaq b'ay ix Eulalia, a tu' hoq yala' jun q'anej ti'. A b'ay ayon, mis hermanos. Amén. Nani yuj scumpleaños ix Eulalia, kax kon tzaqay toq komasanil. A kayti' ay tzalojk'ulal, pero y al mismo tiempo ay kusk'ulal, mis hermanos, yin sq'anej cham, yin jun koq'inal ti' ay yet chi jab'eni sq'anej cham. Jayeb' ab'il koq'inal yal Dios, xhi tx'an Biblia, según la Biblia? A hermano Juanito max yal ma'i, ti wal tx'okol tx'an un, tx'okol tx'an Sagrada Escritura, yujtol kaytu' yalon tx'an. Amén. A b'ay Eclesiástico, b'ay Proverbios, libro de Sabiduría, b'ay Efesios, a b'ay tu' a tu' chi yal sq'anej cham. A maktxel hoq iqenoq tzet chi yal q'anej Dios, kaw wal hoq jojanb'oq sq'inal, xhi. Amén. Joqan hoq yun sq'inal. Pero jantaq wal jun jojan tu'? Ay maktxel ojtaqneni jantaq wal jun jojan tu'? Ta hoq hiqej b'ay hamam, b'ay hatxutx, hoq najatb'oq haq'inal, xhi, palta jantaq wal jun najat tu'? Jayeb' wal k'ual jun najat? Jayeb' wal ab'il jun jojan, jun najat q'inalej, jayeb' ab'il? Jayeb' xan hermano? Hermano Juanito, hermano Mingo, konob' Absalón Blanco ne yiloni, jayeb'? Heb' cham profetas, yet jun tiempo heb' cham patriarcas b'ay Antiguo Testamento, ay heb' cham ilon jayeb' ab'ilal? 900 años cham Noé, cham Moisés, cham Abraham. Juntzan heb' cham profeta yet payxa, hasta 900 años yil heb' cham. Joqan sq'inal heb' cham. A pax ayon, jayeb' ab'il koq'inal nani yul mundo? Según la Biblia chi yal kayti', tol a yin aymanilal chi ek' el juntzan k'u ti' juj yetoq jowal. Los años terminan rápido con nuestro enojo. Tz'ok ch'an wal yili ix hermana Eulalia. Wal watx' yili hermano Mingo. Peor naq hermano Lucas. Koch k'am xil ti' naq yet k'ulej naq yet tu' cha hermano nani. May naq xil ti' naq. Watx' xa yili naq yet xil ti' ma tol pena xa yili naq xil ti'. A veces, hermanos, hoq hinb'on hinsat kayti', waj jun ti' la, hin k'em b'aj kayti'. Hoq waq'toq junoq yax yul jun ti'. Hinb'on jab'oq hinti', wawal hoq jab'oq xa kayti'. Q'eqta' wal ch'an yili hinb'a xil, pero wawal hoq. Ax ch'ek' b'antoq ya'on okoq tzet ch'un yili. Ch'eta' xa eloq. Ijan xa tol payaso yili, kaq txam, saq kayti', kax q'eq pax kayti', axa yetoq ti' yowal hoq oq', tzet yili ch'ek' ayteq kayti'. Q'eq xa jun ch'ek' ayteq kala', ch'ek' aytoq kayti'. Mal ok sotz'al, nawal xa yili, vampiro xhi heb'. Hermanos, a koq'inal ayman ch'ek' eloq, wal watx'il jili, wal watx'il joki, pero nuestros años se ven rápido, así ve, yin aymanilal, pero por nuestro enojo. Yuj kochichonk'ulal, yuj yowal kojolom, xhi, ayman ch'ek' el lemnajoq jun kab'il ti', yel, mis hermanos, q'opoj to ix, palta lan xa yochen ix kami. Ma k'amaq hermana Eulalia, talaj k'uxan ay junoq k'ual. Ay, ta pichik'al hin kami. Mal aj naq wetb'i hinjolom, hasta aquí. Ya me tiene harto, xhi naq. Kayti' qué bueno, k'am luz, k'am tzet yetal, pero en cambio Santa Eulalia, yet may, tzet chon hermana? Lan wilon hinnovela, xhi jun ix hermana. Ay, me dices dónde va a quedar jun novela tu' para continuar mañana. A novela, a chila'. Tzet xhi heb' noveleros tu'? Ay, ya me tienes harto, hombre, ya me tienes hasta acá. Hasta to chi yal xa kan, ti' tela b'at, hasta kaytu' mal ajoloq. Yel ex hermanos, hasta kaytu' mal ajoloq. Porque mal oyb'i kaytu'. Ch'oyb'i hin jolom, koch tol a cha'b'unej, tz'it yaq'on yin yune'. Según eltoq tz'ekay yin no' tx'i'. Hasta jun tx'i' cha owal skaxhlan xhi, chi maq'on poj tzet ya'iloq. Yowal jolom. Amén. Mal ch'an ok ixnamil, yel te mina. Mal ok ixnamil, saqtaq mal saq xil ti', ¿no? Mal saqb'i xil ti'. Tok ay tu' xil jolom, yuj yowal jolom. Amén. Yel hermano, sa'. Tampoco el caer. Awa, ya subieron que jun mundo. Es cierto. Ay man ch'ek' el taq koq'inal yuj yowal kojolom, xhi q'anej Dios. Tzet xan xhi towal, hermano. Hoq hach pet ichamb'oq. Hermano, tzet xan xhi towal. Ilab' heb' kochikay. Hoq hach apnoq yin jun q'inal, hermana Eulalia. Ex hermanos, ex wuxhtaq, ex wanab', hoqon apnoq yin tix kawan heb'. Tzaloj heb' ayin, chin tzaloj yetoq heb', ax wal jun wilon ix ti' heb' yul k'al. De verdad, ayin xa ti' ijan xwa k'ixwan hin b'a b'ay heb', k'otxan ijan chin ayteq, k'otxan chin elteq t'anan yul ventana, yet k'am chin xab' yul ch'en, en cambio heb' kawan k'am ta' jab' tzet yab' ya'il heb'. ¿Tzet yuj xan kay yili jun q'inal? La yalon ch'an un, lástima. Nab'al nujolom. Xhi sq'anej Dios, la Biblia chi alon axka ti': el tiempo de nuestros años es de 70. A jab'ilal yul yib'an q'inal ti', hermano, 70. Ay man chi alon amén. Amén. 70. 70 son los años. Dios mío. Chikay, ¿jantaq wal, jantaq xanej mitx'chaj 70, hermano Rogelio? Hermano Juanito, ¿jantaq xanej wal mitx'chaj 70 tu'? A tek'an to, qué bueno. Axa heb' kawan ti' ta xkoq'anej b'ay heb', ¿jantaq heyab'ilal? chi. 78 años, axa, axa, axa. 73. Mal wal iqchaj lajwoq tzet yetal chi yal tx'an Biblia yuj heb'. ¿Tzet k'am chi junoq fuerte aplauso b'ay, b'aytal mal apni yab'ilal heb'? Mal wal iqchaj lajwoq, a jab'ilal según tx'an Biblia, xhi Escritura, xhi q'anej Dios, 70 son los años. K'amto b'ay chi wil ayin ti' ta tol kay, ay wal ok b'isil jab'ilal yuj Dios. De verdad, hermanos, ayin ti' k'am b'ay chi wab'ej, pero asto b'ay chi ay, no, no, hermano, hoq ula' junoq pastel b'ay ix wetb'i, ay heb' kokonob', 10 día jueves, sí, hermano, mire, ese pastel, mire, ay, nab'al k'am nachaj el wuj, hermano, ay k'ay hin sat yin b'an wuj, 70 son los años, Dios mío. 40, 21, 30, 25, 25 xanej. Toxa hin apnoq yin 70. ¿Jantaq, jay xanej, hermano? B'istoq heb', b'istoq heb', b'istoq heb' nani. Ta 30 hach, 40 xanej. Ta 40 hach, hermano, 30 xanej. Ta 50 hach, 20 xanej. Ta 60 hach, 10. ¿Jantaq wal, hermano? 70 son los años. Y acá hay que checar, mira. Y de 80 si somos robustos y fuertes. Hoqon apnoq 80 ta tol kawal ay jip chi kon low con gana, ta k'am gastritis hen, ta k'am diabetes hen, hoqach apnoq. Ta k'am presión ayok hen, hoqach apnoq yin 80, con gana cha chi itaj. Pero ta sopa Laky cha lo', ¿hoqon apnoq? Tzet xan juntzan ti', mu', repollo, tzes, ti xan ko itaj, hermano. Jos, pero yet no' ko watx' kaxhlan. Granja. Jantaq, jun stx'an xajaw ch'ib' aj jun yalix granja, lax yaq'ay jos, lax ko lo'ontoq sjos. Jun stx'an xajaw sq'inal no' granja. Con razón xan ayon ti', hermanos, qon pet kamoq. Ta robusto, ta tol tek'an ha wayi, kawal chach low sik'lib'il. Ta ágil xa jalan ek'oq, pena xa chach ek'i, hoqach apnoq 80. Chichon k'al ay ha k'ul, ay yowal ha jolom, kawal ha jab' ha pixan, hermanos. Chi k'al axka ti'. Ay, k'am xa chi je', puch tal hin pixan. Q'opoj ix, k'am ch'aj ch'ay, ututoq pixan xa chi kay. Yal toni k'am. Aw wal b'ay yalan b'is. Aw wal xa naq b'ay kesa, k'am xa chin amoq b'ay tzeyob'i b'ay. Hermano, yin kaxhlan palan. Lajonoq. 70 son los años. A yuj Diosalil b'ay cham komam, a yuj Diosalil, hermanos, yujtol ilab' a koq'inal axka tu' yili ay manil aloq ayk'al b'ay cham. Yeb' ay último xin. Ta hoqon apnoq yin 80 tu', asannej wal heb' tek'an wayi, los robustos, los fuertes, a heb' hoq apnoq, heb' tol chi tzaloji, heb' tol k'am yob'taqil chi watx'nej, heb' tol k'am chi lokkan yilal. Ta lokb'il elal xin, k'otxan ha q'inal. Ni wal hoqach apnoq yin 70. 30 años ch'an hach mal hach kami. 20 años ch'an hach mal hach kami. Hoqach kam yin accidente, hoqach kam yuj ilya', ma xin mismo ayach ch'aq' kam ha b'a. Qué bueno, b'ay kokonob' ti', b'ay jun ko lugar ti', yet hoqach kon ulekoq, k'amto mak chi yaq' kam b'a kay ti', hermano. Talaj ay heb' chi q'ojtoq b'ay yul ha', talaj ay heb' chochej xa tol chi el naq ha' chicharrón yin, xal b'ay kokonob', hermanos, chi xeb'ila'. Mayal aj t'an lazo b'ay kokonob'. T'ununi yeb' cham kalnel ma cham txitam, toxa axa ko kuchi ch'apni okoq, q'olb'ej eloq, ko jam xa cha q'olb'ej. Ay, hermanos, ach'ej por algo, q'opoj por algo, mayal yaj t'unan slazo, mal kami. Tzet yuj kami, ya' yab'eni x'aq'lay cuenta. Amén. Ya' yab'eni x'aq'lay cuenta yuj smam, yuj stxutx. Ya' yab'eni x'aq'lay ok consejo, según ay yaloni tol yob' ch'utlay yin, tol lam ajlay eloq, xtit yowal, xhi tx'an un ti', xtit yowal, a wal kayti' x'ajol hasta aquí, xyaq'on kam b'a, xtoji, x'eli. Hermanos, qué bueno, felicidades b'ay hermana Eulalia, hermano Min, ta ay sproblema heb', teqan xyaq'on solucionar heb' sproblema. Pero xiwil familia, xiwil pareja, chi pojlej b'a yuj owal, yuj tzet yetal. Ay wal ch'an jab' tzet yetal xil b'ay tu', mal pojlej. Muchos celos, cha'on kam b'a yuj celos, yuj celos ix ix, cha'on kam b'a naq winaq. K'amxa xtechaj jun ix. Es mejor chin kami. K'amxa xtechaj jun winaq ti' wuj. Wal celoso naq, ay ta wal jab'oq tzet, mejor chin kami. Mal ch'an yaq' kam b'a, k'otxan sq'inal. Hermanos, ta hon apnoq yin 80 tu' xin, hoq jaq' pural jaq'ni 80, 90, 100, xhi kayti', la mayoría son de pena y decepción. Ayin ti' xhi hin nab'al, hermano, tzet mi kex xhi, hinxa chi wiqej lajwoq jun sq'anej cham komam, mamin, mata wal iqchaj lajwoq wal jun ha ley ti' wuj, chin apnoq yin 70 tu', 70 chin kami. Asan ta yob' b'ay heb' kochikay, pero a b'ay ayex b'ay tu' ti' xun cham hermano, sak'al ti' puerta, hinxa a cham tu' wal junoq q'anleb'al b'ay. Jantaq wal ab'il chochej chel hermano ministro yet ko comunidad kay, junoq a 80, 90, 100 años. Gloria b'ay cham ko yajawil. 14 de septiembre, xaj yab'. Hagan un fuerte aplauso b'ay hermano. Ayin ti' a cham ko Dios hoq ayon ok xhi. Chi jun xal hermana jun el tiempoal, pero manaq hermana ti' xol. Hermana, ¿de qué quiere usted morir? xhi b'ay heb'. Porque a jun hermana tu' ch'awtelay b'ay iglesia, k'am chi yal k'ul xtoji. Vamos a orar, vamos a la iglesia, vamos al culto, vamos, bueno, a las cosas de Dios, y la hermana no quiere saber nada. No, es que todavía estoy disfrutando mi vida, tol q'opoj hin, tol tek'an hin. No, yet heb' icham, yet heb' ixnam jun iglesia tu', a yet hin ok icham hin, kaq hin toq txaj, kaq hin toq iglesia. Axa yet chi q'anlej ab'lay b'ay, hermana, pero si en algún momento, ¿de qué quieres morir? Tzet xhi, lo que Dios decida. Y decida. Y cabal es cierto, porque xtoj kan yin jun q'inalej k'exan, y jun q'inalej ib'il ok yuj, man wal txolilaloq, xyab'an ay, xkami de sida, VIH. Xkam jun ix de sida, porque yob' xyut nachaj el yuj, lo que Dios decida. Talak'al cham mamin tu', lo que tzet chochej cham chin yun kami xhi, y cabal yel xin, como xq'anoni, de sida se murió la hermana. Una parte wal, mamin, chi qala'. Pero ay pax a familia, ay pax hoq tewaloq, hach apnoq yin 80, 90 y 100 años. Hermana Eulalia, hoq je'oq. Mamin, mata chaq' junoq ha q'inaloq te paga, ta cha. Xk'al yin k'ul cham 100, 150, 200 años. ¿Será que no va a ser decepción juntzan ab'ilal tu'? Majtaq sb'i spay ayon, majtaq skajta' ay ab'ilal, hermano, majtaq. Ay, macha chin kan. Kach sb'i spay a yuj heb' one'. Yin xa chi koq'anej b'ay heb' chikay, ma k'ay. K'am mi b'ay, ay xa jab'oq k'exanil lanan yilon heb' kochikay yin, xin ayon unanil on. Ay, yuj sami wal ayon ok yin koturno, to yin turno to wilon xal nani, ay familia ay xa ok yin sturno tay yin smam stxutx. Yuj sami wal to, ay, chi toj b'a jun ix nani. Mal txulej pax aj b'a xan. Q'apnoq juntzan q'anej tu' yin a txikin tzet kachi. Tzet kin chi ayin ti' ta q'apnoq juntzan q'anej tu' yin, mal txulej aj b'a, mal say, ayin k'al chin q'ajab'. Ha' yel tx'oq xa jay nililoq ch'en tumin norte, wal tix tumin yuj heb' naq unej. Pero tom a ch'en dólar tz'ajoni, ma a ch'en ch'ach nin ay ta yul ika. Ch'apni juntzan q'anej tu' yin txikin jun chikay tu' tzet xhi. Tzet xhi, hoq? Kusoq. Macha chin kami kachi wan. Kawan, tzet a na chin ok wajb'aloq k'ul heb' hin pami. Lan teyri naj b'a heb' wuj. Lan toj owal nan xol heb' hin uninal wuj. Ay jun xajan chi yute jun xa xin. A juntzan ab'il ay después de los 70, de los 80 años para arriba. Watx' xa yalon cham mamin ti', ijan xa tol a b'ay tu' yan kusk'ulal xa. Kusk'ulal xa porque, ay. Kochej to hach toj txonb'al, maxa je' a toj. O kochej to hach toj b'ay kay a toj, maxa. Wune' wochej chin toj kayti'. Wune' ul wal inej. Wune' kaqti'. K'am xa heb' b'imal kam, heb' b'imal kam a familia, a tx'oqlil. Hermanos, tzet xhi jun cham mamin ti'. Ta watx' hach awalwi, hoq hach b'atxlay lowoq, hach qetzlay okteq. Amén. Tzet hoq q'ap jun ix yalan kala, tzet hoq juntzan ix kayti' la. Hach telpoq hach txutxin, lowan txutxin. Yuj wal Dios, hermanos. Jun ix low yetoq heb' kochikay. Hoq fresco txutxin. Ay mi wal atz'am txutxin, lowan txutxin. Toq'lay elteq. Xewan, k'exkan el a pichil txutxin. Yin k'ajkan ajteq a pichil. A jun cham hin ti' yoch'an cham. Ta watx' xot mulnaj a b'a hermano, tzalojk'ulal apnan yin 100, porque hach b'atxlay yok. K'ok jun kayti', k'ok junxa kayti', k'ok juntzan xa b'ay tu', k'ok jun b'ay a jolom. Ah, suave la vida. Vivir, eso sí. Pero ta yob' xot awalwoq a b'a, yob' a modo, ow a jolom. Ay mak hach ochnoq. Hermano Roger, a k'amaq xhi mak ya chot na ya kata. Ta ow chut hin jolom. Ni ay to mak hin b'at. Ay to mak chahon hin cumpleaños y eso. K'am xa, ¿verdad? Kusk'ulal, hermana Yolanda. Yel chal kob'i, a wal yul mundo ti' ay kusk'ulal. Pero no ch'an no' jun kusk'ulal tu' hermanos, ayon. Transcurre muy pronto y nos llevan volando. Eclesiastés 12:7. Eclesiastés 12:7 chi yala', ay k'al man chi ek' el lemnajoq jun koq'inal tu'. Kax a jun tx'otx' ti' watx' meltzoj yi b'ay sq'otaj. Amén. El polvo, después el polvo volverá a la tierra a ser polvo, xhi Eclesiastés. Yin aymanilal chi ek' el lemnaj. Hermana, hermano, na tzet hoq ot a b'a. Ta a jun koq'inal ti' 70 años, tzet yetal lan kowatx'nen durante juntzan koq'inal nani wanab'. Hermanos, tzet yetal lanan kowatx'nen tinani'. Ay tzalojk'ulal k'al, ay watx'k'ulal, ay kamk'ulal, ay ochlejb'ahil, ay junk'ulal. Mero wal xajan chi jutej kob'a. Tzet xhi kob'i, ex hermanos. Xajan on yuj cham, xajan on yuj cham, xajan on yuj cham, xajan on yuj cham. Watx' ko Dios ayon, hermanos, ma k'amaq. Watx' cham ko yajawil ayon, k'am. Ayek' cham jetoq, ayek' cham jetoq, ayek' cham jetoq, ay wal ek' cham jetoq. Kaxk'al ajmul hach, kaxk'al yob' eli, kaxk'al tzet yetal. Chon yaq' mimank'ulal cham, chon yantej cham. ¿Tzet xhi kob'i, hermanos? Ayin ti' a wal yet jun b'is, jun weq' el waw, hermanos. Yujton cham chon anchaji, yujton cham chon kolchaji, yujton cham chon ek'jawi, a pax cham chaq'on koq'inal. A cham chaq'on koq'inal, hermano. Ma ayon ay jet koq'inal. Amén. ¿Mak xaq'on koq'inal ayon? Ix hermana Eulalia, watx' yili ix, Dios kaytu' yili, kaytu' xyut naoni, yaq'on sq'inal. Ayin ti' imagen hin cham komam, imagen ix hermana. Xhi b'ay libro del Génesis, hermano: Hagamos al hombre a nuestra imagen y semejanza. Ta xal q'eq ch'an yili hin b'aq'chil, soy imagen de Dios. Ta saq yili ha b'aq'chil, eres imagen de Dios. Ta miman ha tel, yalixh ha tel, moj wal ha puxayi, imagen de Dios. Amén. Tz'eyan toq naq ha matz'li jun txolanil, seguro kaytu' matz'li cham. Pero ta ha chetnej eloq, kax chi xan kaqti'. B'inini ch'an jab' cham, a wal pilin, b'inini jab' cham, xhi junxa hermana ayon b'ay Pet. A wal pilin ti', b'inini ch'an jab' cham, xhi naq cham. B'inini cham, yet chi tzaloji. Palta a wal chi tit junlaq, mal ok acordeón k'ala', a jun b'inini cham tu' mal ayoloq, ix kach ayol b'ay sat. Sat tx'otx' kax lanan toq'oni, xhi xa. Ch'ul ta ayteq kayti' chi toq'on ajtoq, ch'ul ta ayteq kayti' chi toq'on ajtoq. Mal k'expoj yili, saq ta yili ch'an sb'aq'chil, palta junb'eq ch'ok kaq, junb'eq ch'ok q'an, junb'eq ch'ok yax, camaleón. Ya solo hace falta: Yo soy el camaleón. Me pongo verde, me pongo rojo, me pongo amarillo, me cambio de color. Man hach cristiano oq, ni eres renovado, ni eres hijo de Dios, eres camaleón, hijo del diablo. Porque a jun tu' ay. Amén. Talaj k'uxan, ay b'ay chi k'expoji. Nuestros años son pocos. Ta txennej jab'ilal, hermanos, kolaj okoq. Por eso, b'ay Proverbios, yet chi yal naq hermano Mingo, naq hermano Juanito, b'ay Proverbios max yala', Proverbios 3. Proverbios 3:1-2, xhi axka ti': Hijo, no te olvides de mis advertencias, que tu corazón sepa guardar mis mandamientos. Ellos prolongarán tus días y te dará prosperidad. Hach wuninal, ab'i, ab'i, hermana Eulalia y hermano komasanil b'ay ayon jun ti', jun ti' je', ex hermanos, amén. Jab'eq jun q'anej cham komamin. Proverbios 3:1. Hach hin k'ajol, xhi Dios tu', hach hin kutz'in, xhi cham, amén. Toj ta wal k'ayb'ank'ulalil juntzan hin q'anej chi watx'nej kan ayach ti'. K'ub'aj kan juntzan hin cheqb'anil ti' yin ha pixan. Yujtol a juntzan q'anej ti' a wal q'aq'on joqanpoq k'ual ha q'inal. Kax yaq'on mimeq yaxilal yin yab'ilal yin ha q'inal. ¿Ay mak chalon amén, ex hermanos? ¿Ay mak chalon amén? Hermanos, k'ub'aj kan juntzan hin q'anej ti', a kan okeb' kalan txam ha k'ul. Yel chi yal jun kob'il, ex hermanos. A kopixan yaltar cham komamin. Ta a kayti' k'ub'an kanoq juntzan sq'anej cham komamin ti', ¿maktxel je' toq'on ajteq, hermanos? K'am. Taxan q'apnoq naq ch'itaq tu'. Si el diablo llega a tu corazón y te dice: "Déjame entrar". ¿Q'apnoq okoq, ma maj apnoq? La yaq'ta celebrar scumpleaños hermana Eulalia nani. Cheque. Tzaloj ch'an heb'. Ay naq sministerio. A wal ch'apni okoq, xhi xwet ti' ya. A wal chi jay jun nawal. Mach'a jaq' hin tiempo. Mach'a jaq' hin tiempo, xhi jun nawal tu' ayon. Ya, mach'a jaq' hin tiempo. No, pues, no. Oq hin tu' jab'oq. K'amaq kon chi, k'amaq kon chi. ¿Tzet kon chi, ex hermanos? Chon ay chotanoq jaq' pensar b'ab'el. Oq jaq' puerta kopixan tu'. ¿Ma tzet chi june? Ko wal yalon kob'il, pero a wal chon achaj tok'al. Ajá, jun tiempo el xhi jun nawal tu' ay. Ok. Oy, xane yaji, oy, xane yaji. Qué pisado. Mal wal waq' tiempo ay. Qué pisado. Ok, xhi. Ya mira. Qué pisado. Ok, xhi. Ya. Al final lo palan jay b'ilem naq ch'an heb' pensar ta. Tol k'am hesat, ma tol burro. Ma. ¿Eh? Wal su wal chi yok. Burro kin chi. Tol a mimeq chi. Jab' ch'an ta mimeq ta jun sa wal ti', pero man axka jun nawal chi wal tu'. Mal ok ta. Mal wal burro b'ay hin familia, mal wal burro b'ay hin xwetb'i. Y ay ajol más pendejo. Maya. Hermanos, si el diablo llega a tu corazón y te dice: "Déjame entrar". Dile: "No, no, no, Cristo vive en mí". Dile: "No, no, no, Cristo vive en mí. No hay lugar para ti". K'am lugar ayach, kon chi. Lástima, hermanos, wal sub'oj ch'ok yul. Mayal wal apni yin kopixan chi b'et yetnintoq. A k'otxam mi koq'inal yuj tu' ma k'amaq. Amén. Amén. A ti' towal, a chi chon k'uaj a k'ul. Pues, b'is, a chi toni igual, b'is, kala, a wal chi kuk' kon kapey. Ay, kawal in contra, ay, a chi ab'in ch'el jab'il aceite. Ay, mata k'am chi. Mata mal in wayi, mata. A yet k'am in xa ik'oq kach watx'nen heb' sjos. Yel, hermanos, ka. Ay, wal aceite, ay. Watx' mi wal hek'ul, ex unin, watx' mi hek'ul nuez, toj che yuk' wal aceite. Xal in k'amaq, xal, a wal tz'e' k'amaq. Hermanos, gastritis. Oy, oy, yaji. Yel xa ta chi yal heb' naq hermano yalan ka. Pitzit yoki k'unun. Kam q'inxa al. ¿Ma k'amaq, hermanos? Esperamos que k'amaq. Iqej juntzan hin q'anej ti', xhi. K'ub'aj kan heb' yin ha pixan, mulnajan yetoq heb'. Kax a wal jun ab'il b'ay kax toj ti' mimeq yaxilal hoq jay ok heb' an. Amén. Hermana Eulalia, hermano Mingo, komasanil ex hermanos. Jew maktxel chi yochej yaxilal yul sb'a sq'inal. Oh, k'am maktxel, ¿verdad? Asan ayin. Esa. Roberto, yo necesito la bendición. Yo necesito la bendición. Yo necesito esa fuerza, ese éxito, prosperidad yin hin q'inal. ¿Por qué todo el tiempo vives en la miseria? ¿Por qué hay pobreza yin ha q'inal? ¿Por qué k'am chalon ok ha k'ul? Ha wal jun schal, Eulalia, yet scha'on cumpleaños, matxa tejon juez, mulnajan. Man ti' towal. Matxa ay jun zapato cha, ha wal jun skamix, Mingo cha, hermano. O ha jun juez cuadritos, hasta, bueno, sa' yili na excelentes, na cha oche. Man ti' towal. Aq' servir Dios, mulnajan, aq' entregar ha pixan. Amén. Amén. Trabaje, obra, mulnajan, hermanos, man ti' towal. Xin q'anej cham mamin, yuj yowalil jolom ayman hex kamoq, xhi wal cham. Salmo 90, amén. Ta chochej jayeb'oq ab'il ha q'inal ya' Dios, k'am xti' towal, hermano. Man chichon ha k'ul, man hawaj ha k'ul, axa nani, hermanos, wal kowajlin kok'ul. Koch k'al tol mal hach b'et xa b'ay heb' cham b'ay yayil tu', yin ta tol xel jun naq unin wetoq, xhi naq teq naq hermano, ta k'al ta b'ay tu'. Yet kan hermanos que, yin ta xetoq ok'leb' wetoq. Hasta yowalil ay ok'leb' wanab', kanwan, owan, waqwan xa yuninal lan tok'al. Ay, no, hermanos. Yet kan tantas cosas. Jun ixnamil ix k'amxa yel. Yokxa jalon, hermanos. Okxa yili jun tzet aytoq yul stikaj wetla. Lan tok'al yaq'lay yowalil. Saqxa xil sjolom. No. Chochej yin am wan chach kami. Pero xhi libro yet Isaías. Ay maktxel chalon amén. Amén. Pero xhi libro yet profeta Isaías, xhi axka ti' la: 46:4. Libro yet profeta Isaías 46:4. Hasta su vejez yo seré el mismo y los apoyaré hasta que sus cabellos se pongan blancos. Hasta kach ixnamb'oq, kach ichamb'oq, hoq saqb'oq ha xil. Soy el mismo. Hermano Mingo, kaxk'al ixnamil ix hasta apnoq kochak kochikan. Saq, saq xhi jolom. Yo soy el mismo, xhi Dios tu', pero axa nani, a ti te digo, hermano Mingo, ama a tu esposa. Quiere. Hermana Eulalia, lan chalay ha cumpleaños, kaxk'al manxa je' yuj, kaxk'al xq'oqoch xa ib'il okoq, kaxk'al ian xa tzet ayteq cham, kajo eloq. Hasta cuando saqb'oq xil ha jolom seré el mismo. Hasta wal yet kach ichamb'oq tu', en cambio axa nani, mal ichambi jun anima, ay to mak ch'ilonteq k'amaq. Hermano, siempre. Pero xhi libro yet profeta Isaías, hasta cuando kach apnoq yin icham animahil, yo seré el mismo. Y los apoyaré hasta que sus cabellos se pongan blancos. Dios chi yaq' jun spromesa b'ay syuninal, ex wuninal, tinani' chin taq'wej kan hin ti', kax chin watx' hin unin lajwi heyetoq, ayin hin uninal ti' kin ayok k'al ek' heyetoq, xhi axka la'. Amén. Masantaq ex ok ichamil, masantaq saqb'oq xil hejolom, ayin k'al ek' heyetoq, mak ex hin b'inelnej, xhi wal cham koyajawil. Con un fuerte aplauso b'ay cham koyajaw. Hermana Eulalia, en medio de problemas, hermano Mingo, ex hermanos, masanil maktxel k'ala', kaxk'al mi ay kusk'ulal, kaxk'al mi ay pruebas, ay luchas, ay ya'ilal, Dios siempre ayin jetoq. Amén. Dios lanan yaloni b'ay libro yet profeta Isaías, hasta yetoq saqb'oq xil hejolom, ayin k'al ek' heyetoq, xhi cham. He cargado con ustedes y seguiré haciéndolo. Los sostendré y los libertaré. Ay wal jun sq'anej Dios, profecía de Dios chi yala'. Ayin max xex wiq okoq, ajtoq b'achan k'ala', xhi cham komamin Jesús, jun kurus, ayex tu' xex wiqokoq. Kax xex hin mitx'on ok lek'anoq. Xex hin kolon eloq. Yalakal tinani' ayin k'al ek' heyetoq, xhi cham. Amén. Ex hermanos, tzalojoqon, tzalojk'ulal yujtol a cham komamin ay cham jetoq. A jun ko Diosal ti' k'am b'aq'in hoqon sb'eqkanoq. Yel hermanos, ayon chi jaq' kotenomal b'ay cham koyajaw. Palta a cham ko Diosal chi tzaloj cham b'ay jetoq. Hermana Eulalia, tzalojan yin ha cumpleaños yet jun tiempoal ti'. Hermana Eulalia, Dios chi yala', wojtaq ha q'inal yet xach ti' yin uninal. A cham komamin ti' chi yal cham: Ayin xach mitx'ib'oq. Ay junel tiempo ijan xach kami, pero ayin xach hin kolo. Ayin plan b'ay heb'an. Ay wochon b'ay heb'an. Ayin nab'al b'ay heb'. Xach wiqokoq, te cargué, te sostendré. Ayin xwaq' juntzan ipekal tu' ayin. Man hach naq. Aqta pensar tol ayach yul yet ha tx'oqlil xach ajwan, xach ek' el xol juntzan tzet yetal x'ek' el heb'an, man hach naq, ayin, xhi Dios tu'. Junel tiempoal, xochej xach kami. X'apni ok jun kamich ti' b'ay heb'an, pero ayin xach hin kolo, xhi Dios, el libro de Isaías. Tzalojan. Yaqb'an ayto ha q'inal. Hach wuninal, xhi Proverbios, ajawan. Ta chochej jelanilej. Ta chochej bendición. Iqej, yiqem chot ha b'a. Manchaq tit howal. Hermano, chalon amén. Amén. Hermano, ta chochej yaxilal, ta chochej q'inalej. Manchaq tit howal. No te enojes tanto. Tatol hoq tit howal, hoq puq'il xil kojolom, hoq k'exb'oj yili kosat. Pero ta k'amaq, a Dios hoq yal yaxilal. Xhi cham ko mamin b'ay libro de Proverbios, chi yalon cham: A wal juntzan ab'ilal lanan b'ey jay ha sataq ti', muchas bendiciones vendrán. Aq'wal ex hermanos, a juntzan ab'il ti' b'ay hermano Baltasar, parece que kay ti' ok ab'il. A yul juntzan ab'il ti' hermanos, ta xlajwi ab'il yul jun semana ti', 14 de septiembre yet kab'ji. Muchas bendiciones, ojalá. Yel saqxa ha jolom, palta man yijoq yowal ha jolom tu'. Esa es la recompensa, la corona, la victoria, xhi axka. Ta saqb'oq xil jolom jun maktxel, es que aton srecompensa, stojol, scorona mal yaq' cham ko Diosal. Esperamos que ay jun k'ual sa chawe saq yul yet ko chikay Ewul. Mal yi' la corona. Hermano Rogelio, hermano Lucas, teqan maj saqb'oq tol pet xa yun kantoq kay ti', pero la corona, pues, el casco. Es el casco, ta xa jay bala, como pet jopo pixay yili, ya, naja, xa yalmanti kay yib'an ta. Jay bala kay ti', kay ti' la ojin, es el casco del Espíritu. Romanos, lanan yalon hermana, Efesios yala'. Vístete de la armadura de Cristo, porque hay pruebas, hay luchas. Tantas cosas hoq jayoq. El enemigo no está de acuerdo yetoq ko q'inal, yetoq ko obra, ay jun proyecto lanan ko watx'neni yetoq ministerio, jun ministerio ib'il ok yuj hermano. De verdad, el enemigo no está de acuerdo. Pero lajokoq, ármate con las armaduras, porque la lucha no es contra humanidad, sino contra huéspedes, espíritus inmundos, contra potestades, xhi cham Pablo. A jun ko lucha ti', hermano, otra no k'ul ay yetoq jetb'i, ja' owal. Ay yetoq jistil, ay yetoq juninal, ay yetoq ko no'al, hach ja' owal, palta a jun lucha ti' xin, manaq yetoq heb' ti', yetoq naq nawal, naq tx'utaq, naq diablo, naq enemigo. Aton yuj tu' xan aq'eq okoq he pichil yet espiritual yet cham ko mamin. Txajlaneq, okaneq yin oración. Que haya amor, ay q'ab' tzalojk'ulal, kamk'ulal, ochelej he b'a, kunej b'ahil. Jochelej ko b'a yetoq jetb'i, yetoq ko familia, yetoq juninal. Ay jun k'ual cham ko mamin, hoq yaq' cham jun watx'ilal, jun tzalojk'ulal. Hermanos, sq'anej cham ko Yajawil, ix chi waq' compartir. 70 son los años. Akantoq yin ha nab'al. 70 nej ab'ilal ay techajoq. Xal después de los 70. 73 jun ko chikay kaytilal chi techaj yuj, pero junxa yin 78 toxa tox ok heb' ix b'i txikinel kax nik'lay okolaj. Ahí está. Lanan yaq'on cumplir cham ko mamin sq'anej. 70. Yaqb'an ach'ej hach, yaqb'an q'opoj hach, yaqb'an tek'an hach ko watoq, yaqb'an ayto jip ex hermanos, ko laj okoq, mulnajoqon. Amén. Ko laj okoq, ko kamk'ulnej ko b'a, jochelej ko b'a. Jiqej tzet chi yal sq'anej cham ko mamin, jaq' tratar. Yo sé que es duro, pero todo se puede. Kon txajloq yib'an sq'inal hermana Eulalia, okanteq kayti' hermana Eulalia yetoq hermano Mino. Chex aj lekanoq.